Март месяцын Коми-Пермяцкӧй краеведческӧй музей пондӧтчас пыртны оланӧ виль гижӧм проект. Сія лоис министерскӧй проекттэзлӧн конкурсын вермисьӧн. Коми-Пермяцкий краеведческий музей имени Петра Ивановича Субботина-Пермяка приглашает учащихся изостудий и художественных кружков, школьников округа, старшеклассников, студентов образовательных учреждений и просто талантливых жителей округа принять участие в проекте «И сердце хочет вселенски биться». «И сердце хочет вселенски биться» нима проектлӧн образовательнӧй программаӧ пырӧ квать занятие. 20 мортісь группаӧс пондасӧ пыдына тӧдсӧтны Субботин-Пермяклӧн творчествокӧт. В ходе которых участники углублённо будут изучать деятельность, судьбу и творческое наследие Петра Ивановича Субботина-Пермяка, первого профессионального коми-пермяцкого художника, авангардиста, профессора живописи, талантливого организатора и педагога. Участникам проекта будут предложены разноплановые занятия по изучению творчества художника. В ходе образовательной программы участники создадут свои художественные произведения, которые станут уникальными экспонатами передвижной выставки, своеобразного итога образовательной программы. Выставка будет демонстрироваться на различных площадках Коми-Пермяцкого округа, Пермского края и даже за его пределами. Быдкодь площадкаэз вылын уджалӧм, мастер-классэз, художниккезкӧт пантасьӧм индӧтӧм художник-авангардист, талантливӧй организатор и педагог Пётр Иванович Субботин-Пермяклісь личность да художественнӧй наследие пыдына велӧтӧм вылӧ. Проектлӧн рамкаэз пытшкын чулалас выезднӧй экскурсия. Уджалан группа ветлас Троица посадісь Василий Каменскӧйлӧн дом-музейӧ. Коми-Пермяцкӧй краеведческӧй музейын видзчисьӧны желающӧййезсянь заявкаэз.